Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salam sejahtera keu bansa Aceh nyang na ban sigom donya. Jadi, sigohlom lôn peugah bak nyang pokok, jadi harapan lôn bak nyang nonton channel lôn nyoe, bèk tuwoe teukon tombol mirah nyan mantong. Terima kasih ateueh partisipasi rakan-rakan, sahabat semua. Jadi, nibak kesempatan kali nyoe, lôn neuk bahas bagaimana na di jameun bunoe na informasi dan nibak berita cit mungkin tentang program neubloe pesawat lé Pak Nova Iriansyah, Gubernur Aceh. Di dalam hal nyan lôn tanggapi bacut, karena memang lôn deungoe bahasa bloe pesawat nyan lôn agak teungke lôn. Teungke lôn deungoe bloe pesawat. Hai tacok daripada pengalaman-pengalaman nyang ka u likôt watèe masa Abdullah Puteh, na bloe helikopter, ho, rayyan ho, Allahu alam ka. Lé jinoe, ya, meunan, meunan kali nyoe cit ka program lom neubloe pesawat. Jadi, hai peusan lôn, semoga beukalon cit YouTube nyoe lé Nova Iriansyah. Hai mungkin jeuet keu saboh tunyok tho, kadang-kadang walaupun nyang panyang sikula, kadang-kadang geuh haba nyang kadok. Nyang mana walaupun geula doktor, hai lôn esteller meunan kah? Hai mungkin meunyoe pandangan lôn deuh, gohlom layak meunyoe untuk Aceh tabloe pesawat, pesawat nyan. Gohlom layak. Jeuet lôn peugah meunan karena Aceh uroe nyoe mantong rakyat mantong deuk-deuk droe. Nyang meunan. Jadi memang sangat hana layak lom. Leubèh layak laén-laén lom ilèe. Dah hana makna pih bloe pesawat nyang keuh nyang na, meunyoe kadang-kadang memang hana lôn peugah hanteuk, brat lôn peugah hanteuk ka keunong kai beureukat dah, hana, hana peugah. Ai, dari sejarah jameun dua boh pesawat. Hai nyang lagèe haba nyan cit, peue tapeugah. Nyang na ujong buet ikhanat cit. Jadi, uroe nyoe nyan program lom, sang nyang hana teupat biet-biet, mubacut hana teupat. Nyang meunan pat. Hai mungkin ya mandum, sang mangka Aceh hana seutuju meunyoe bloe pesawat. Nyang lôn peugah, rakyat mantong dalam deuk-deuk droe. Rakyat dalam sejahtera. Rakyat mantong dalam mantong ramé di bawah garis kemiskinan. Dan mantong uroe nyoe Aceh termasuk nomor 2 termiskin di Indonesia. Nyan ingat, Pak Nova. Mantong nomor 2 dak gati Aceh nyoe. Walaupun di dalam pruet bumoe hasé meunumpah, tapi kesejahteraan rakyat gohlom na. Cuma baru sebahagian. Cuma harapan lôn, sang meunyoe pandangan lôn sang Pak Nova, walaupun lôn sang ureuëng bangai, uroe nyoe leubèh gét neuteumiké sang neuteumeugeut gét nyan. Lagèe peue keu neupeugét rumoh-rumoh ureuëng gasien mantong, sang gét program meunan nyoe kalai lôn, rumoh aneuk yatim, inong janda, fakir miskin, sang gét neupeugét-peugét rumoh meunan sang seunang até tadeungoe. Nyoe program, neupeugét program bati saboh desa peuet ribèe boh, atau seureutôh boh, atau dua reutôh boh. Gét peugét program meunan seunang até deungoe meunan. Jadi tidak jih ka membantu lé mengurangi beban-beban kemiskinan daripada rakyat Aceh. Sang leubèh gét meunan, meunyoe program bloe pesawat hana menyentuh nyang keu rakyat. Mubacut tan, berarti meunyoe program sidroe gubernur nyan program, berarti kan program hana pro rakyat mubacut pih. Mubacut tan. Meunyoe hana rakyat, anda bukan siapa-siapa. Nova nyan kiban lôn peugah. Jih hebat kah Pak Nova, gara-gara na rakyat. Dan pih teupiléh nyan kan, meuseukeun pasangan nyan Irwandi mungkin kan hana ka teumeuduek keunan cit. Nyang meunan, hai lôn ureuëng Irwandi, ureuëng piléh Irwandi awai. Nyang meunan. Ureuëng Irwandi cit. Tapi meunyoe nyan program laju sakét até droe tadeungoe, memang hana, kiban tapeugah, memang hana menyentuh. Hana menyentuh, hana menyentuh ngon rakyat bacut pih. Anda besar gara-gara rakyat. Walaupun gelar anda sekarang udah apa, doktor, profesor, tapi itu karena rakyat. Jadi, peuteumiké teuma cara sejahtera rakyat. Le that, le that, ha. Tingkat lôn ureuëng bangai, cara lôn teumiké sang untuk peugét Aceh nyoe, untuk peugét peumakmu rakyat, le that cara uroe nyoe. Jinoe takalon lôn, lôn peugah lom. Meunyoe tahlôh uroe nyoe, rot masalah pukon pertanian, nyan mungkin agak tenang cit. Peugét pabrik-pabrik sawit uroe nyoe bèk Cina adu u Aceh keunoe. Peugét pabrik sawit di Aceh kan jeuet. Diban cara bèk Cina kuasai Aceh nyoe. Peugét Aceh. Jadi ka membantu ureuëng Aceh kerja. Jadi APBA, APBN ka meutamah. Sang nyan leubèh seunang tadeungoe. Hai dak jih meunyoe meuseunyan program nyang rakyat ka membantu. Contoh lôn peugah, mungkin meunyoe broken teugalom hinoe bak kamoe di Aceh Utara, teugalom na pabrik di Kuha Uleue nyan, mungkin ya yum sawit jih peumaén-maén yum, meutuké-tuké sawit. Tapi deungon na pabrik sawit di Kuha Uleue ngon Rahul nyan, peugah nyang sidroe dewan kabupaten uroe nyoe, ka hayeue jih beda peugah ngon droeneuh Pak Nova. Jih ka dipo pabrik sawit, walaupun Cina i dalam. Tapi hayeue jih uroe nyoe. Nyoe pulom droe sidroe, sidroe gubernur jeuet neupeugét di daerah Nagan Raya meusaboh. Idéh ka na pabrik, na ramé sawit. Hai nyoe daerah Aceh Utara, Aceh Timu. Bireuen, Bireuen ka na dekat Aceh Utara mungkin meudua boh pabrik sawit mantong mencukupi. Mantong na bahan. Abak sampoe uroe nyoe mantong ipeuplueng u Medan sawit iho uroe nyoe. Sang leubeh, tiban tapeugah, sang leubeh cocok lagèe-lagèe program nyan, seunang até takalon. Abak saboh-saboh pabrik nyan ka meunampung tenaga keureuja, bèk tapeugah lôn ka 200 droe ka meunampung saboh keureuja, tenaga keureuja lôn kalon lagèe di Kuha Uleue na. Hai lôn lom tamong-tamong keunan. Jadi, droeneuh sidroe gubunur neuprogram nyang pro rakyat bacut. Bèk program pro rakyat seujahtera peureute-peureute peunguasa, bèk meunan. Udép hana trép, Pak Nova. Gèt sihat 60 thôn umu, gèt sihat. Tapi jadoe nyan ka sakét maké nyan cit. Takheun na umu 100 pih hana makna, piléh na umu 200 thôn. Ka payah na ramah ék cit. Neukubah jasa-jasa nyang gèt keu bansa neuh. Neupeugèt rumoh-rumoh ureueng gasien. Deuh that mantong ureueng gasien. Neuingat seujarah ka u likôt. Dua boh geubloe peusawat di ureueng Aceh. Peue makna? Cok keumeurdekaan Indonesia deungon ureueng Aceh, tapi peue makna uroe nyoe? Peue teuma na keu Aceh uroe nyoe? Nyang na ikhianati sabe keu Aceh. Nyoe droeneuh duek inan ikhianati rakyat Aceh lom. Neuteumeung duek inan karena na rakyat, meuhana rakyat hana teumeung duek inan. Droeneuh seumiké logika lah. Lagèe keu uroe nyan. Ka mugèe moto geudeh. Teuma nyan program. Na meunyentuh keu rakyat nyan. Nyan na amal ibadah keu droeneuh meunyo lagèe nyan buet nyan. Neuduek inan nyan na adeueb uroe-uroe. Adeueb neuteumeung. Sisaan. Salah menggunakan jabatan bak neuduek inan. 10 droe ureueng nyang puji droe, mungken ureueng seliling droe 10 droe, tapi 3.000 droe, 3 juta droe ureueng caci droeneuh, beuneusadari. Ureueng caci nyan maksiet keu droeneuh. Cuba peugèt program, wahai Pak Nova, nyang meunyentuh keu rakyat. Bèk program peuleumah boh droe saja. Nyoe ka gata ru bacut nyan. Seubeutôi jih hana ingin gata, nyoe ingin peugah talu mantong. Deuh that program di Aceh nyang jeuet tapeugèt. Deuh that. Sang meunyo lôn jeuet gubunur, sang meunyo untuk program sejahtera rakyat, peusejahtera rakyat that le peue jeuet lôn peugèt. Sang meunan, walaupun lôn hana sikula memang. Peumakmu rakyat diban cara. Pulom meunyoe di sela-sela COVID-19 nyoe, peue kheun, aktivitas masyarakat memang terjangkau, meulinteng. Jadi, neupeugötlah program nyang menyentuh ngon rakyat. Sidroe wakil rakyat, hana peureulèe rakyat kiban hi, dicaci, dihina, dihujat. Mungkin droeneuh pat teupah teunang udép lah, lam idéh ka peue keu lampeng, na bak ajoh bak kata lampeng. Makan enak. Tapi ka lom na teuntèe keumeunangan. Nyoe lagèe nyan cara nyang hana teuntèe keumeunangan bak Allah, piké droeneuh. Neupeugöt keusejahtera rakyat. Diban cara beuteurangkat rakyat nyoe dari keumiskinan. Ka hana kaya, diban cara beubahgia. Bèk udép lam meularat sabe. Hanya peue kheun lagèe lôn peugah, meuteumé salah pabrik sawét nyan kan peue kheun, kan usaha keucil apa gata. Jadi ya ureueng-ureueng keubon nyoe ka geuyue sawét geuh. Hana payah icok u Medan imè, ibloe hinoe icok u Medan. Meunyoe na yum u Medan, contoh 2.000, ibloe bak inoe masyarakat 1.500. Tapi meunyoe na yum di Aceh 2.000, jeuet ibloe inoe 8.000, kaum bantu rakyat. Meunan lah kira-kira jih. Jadi harga jih leubeh tinggi. Nyan na bantu rakyat, nyan na peureulèe rakyat. Berarti ka padit thôn lôn kalon droeneuh duek keu lheueh idrop Irwandi tampion Wahab, meunyoe lôn kalon pandangan lôn, golom na saboh program dari Pak Nova nyang meunyentuh keu rakyat, golom na. Oh, meuteuna dua nyan mungkin cuma ikambeun-ikambeun ureueng-ureueng dekat mantong. Tapi nyang meunyentuh menyeluruh keu rakyat golom na. Hai uroe nyan tadeungoe trok, trok bak péng COVID na karak, karak meunan, pan hana lôn peugah banyak, hana lôn peugah haba karena hana göt meuho. Nyang meunan. Péng COVID uroe nyan. Pisang nyang na kekuk-kekuk cit. Meunyoe meunan cara, hana perubahan Aceh nyoe. Meuteumé 10 droe duek keu gubunur, teutap lagèe nyan Aceh. Nyoe ka program laju memang hai teumé ulèe bloe pesawat. Alah, hai Pak Nova hai. Sang mandum rakyat Aceh hana seutuju bloe pesawat. Nyang na keuh keu meunyoe bloe pesawat nyan meunyoe kukalon keu katra keu teuntra sagai ngon Polri sagai. Keu awaknyan sagai, rakyat Aceh banyak putra na, eh. Nyoe lôn ulang lagèe teuk, jadi jak jeulaih, ha. Lôn ulang, lôn tamah peugah lagèe teuk jak jeulaih. Hana keu rakyat laju. Hana makna ubé pih. Hana meunyentuh sama sekali pih. Nyan meunan. Inoe keu mantong, jadi peue lôn panyang that mantong ngon singkat nyoe mantong. Meunyoe mungkin saboh motivasi, saboh masukan, semoga berguna, bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.